In amôr o sês particolarmentri nervôs, rilassaitsi e scoltait di plui il vuestri ben. I metai che rindin plui fuart il segn son l'açâr e il fiâr. Tal lavôr dait la prioritât a ce che us serv verementri, il rest al pues spietâ. Taur, in amôr fasêt la pâs cul mont, rabiâsi no us serv a nie. Come obietîf vierzêt il vuestri cûr a chei che us vuelin un ben incondizionât. Tal lavôr, l'impegn e la fadie vignaran premiades cun bogns risultâts. Zimui, in amôr spes o becais come une urtie, cirît di ridi un pôc di plui, o sarês ai voi dal vuestri ben pimiento pûr. Tal lavôr, nol è convenient lassâ la strade vecje par chê gnove. Granç, in amôr chiste setemane Venere e cjarece il vuestri cûr, ma Marte dispetôs us reme cuintri, come obietîf amait e baste. Pensâ masse no us serv a nie. Tal lavôr, cjapait al volo las oportunitâts che a rivaran. Leon, in amôr o sês speciâi, il vuestri savê fâ us fâs jessi ai voi dal vuestri tesaur fûc calar vivarôs. Tal lavôr finalmentri alc si môf, sì a cualchi spese fûr program. Vergjine, in amôr Mercurio us avolç cu la sô lûs magjiche, cussì chiste setemane o sarês passion pure, compliments. Tal lavôr, sì ai cambiaments, visaitsi che vualtris o valês. Belance, in amôr setemane a l'insegne dal otimisim, sì a une cene cui amîs. Tal lavôr la tension dai dîs passâts e lassarà il puest a la calme e a la colaborazion. Scarpion, in amôr chiste setemane, cjâr segn, o varês une sensualitât uniche. No passarês inosservâts, une fortune pal vuestri ben. Tal lavôr dut al scor cun serenitât, nissune gnove, buines gnoves. Sagjitari, in amôr chiste setemane la complicitât cul vuestri ben e regne parone, sì a une gjite fûr puarte. Tal lavôr la vuestre abilitât us puartarà a vê une jentrade di bêçs inspietade. Scarpion, in amôr Saturno tal segn us rint speciâi, disêt di sì ogni tant ai cambiaments, visaitsi che las emozions a àn di scjaldâus il cûr e cjareçâus la anime. Tal lavôr si distinguês par la serietât e la professionalitât, compliments. Acuari, in amôr gnots al zafaran par vualtris, ogni dì o sês une scuvierte. La piere dal segn di chiste setemane e je la aghe marine. Tal lavôr, bogns risultâts intune spese programade. Pes, in amôr la vuestre timidece us bloche un pôc, lassaitsi lâ, magari cun une passegjade romantiche. Tal lavôr, valutait dutis lis oportunitâts che si presentin, ma disêt di sì dome a chê juste par vualtris. Chist al jere l'ultin segn e us doi apontament a la prossime setemane. Mandi!